President Mr. Throngso, api lung rukhüh rhimorübo, teambo, Yimkhiung tsührübo, kuyang mihtsürübo, katu kalama, This is the day that the Lord has made, for we will rejoice and be glad in Him. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Khihni isa Yimkhiung mihtsürübo, isa thsungkheaknü mulonglam akhiungkhi nimung khülang a amüsüh. Isa ki tüsho la ha isa Yimkhiungrü 1953-54 chingnü survey thsübah dunglim, 1955 ching Yimkhiung ha Shamator a headquarters thsüshihpü thsungkheaknü governmentnü recognition jihbah arükhi. Khihni ha 2022 kam, more than 7 decades kam nyirü hobah dunglim isa Shamator district ngükhi ching azürü azorü yochibonü alabo khiungde khihni isa Yimkhiung apuh Mr. Throngso President tüsho api yo team isa lung rhimo alala isanü nimung jihbah, ha dangpung chingnü tankihdo, ha dangpung chingnü alungbah le isa rukhüh asühde amungkhi makshe de tüki Yimkhiung team YTC kilim makshe tüki Yimkhiungrübo mihkhung alalanü nüsa ki thakhi jihchoh. Program for the reception of President and team Yimkhiung Tribal Council. Date 24th January 2022. Akinjikhi, kito yapsu, Incubabu, Mr. Among, President Information Secretary, Shamator Town Public Forum. Most respected isa yo YTC President, Shri S. Throngso and his lady wife, his colleagues, the executive member of YTC, arübah le ha ching, churchesbo, arübah YBBA, Shamator based NGOsbo, leadersbo, arübah le publicbo, arübah le tsüngre ahorbo, nüsabo, ha ching, khihni hadüka asak nimung thsüa lalashe, nüsanü limberü yu anide, arüjihkhi makshe jihchoh, tüsho nüsa ki akinjide jihplah de ha tha mükheahchoh. Haju, it is just a reception. Tütüthanü tüsho, haju ha kide, NGOsbo alalanü thiyu thade, münchi ju ludo abe la kya, tüsa lalashe. Shido she tüki busy lah, jido she busy lah, zimdo she, hanangde kheaküshe, arü kim mabana sang kinü. Kheaküshe ha ching, khihni isa ha banabah dunglim she kheaküshe, shima hi kala, jumo junü kiki lengdi mülukukkhi, jusa nüsabo NGOsbo kilim, kim müjihkhi, tüsho isanü hadü program khülang systematic chingim mütsakamkhi, jushe amütsü dilim, de kiki nüsabo kilim ha, mushu de nyak kyangchoh, ju apologize, nüsabo kilim kyangchoh, tüshing amütsü dilim je, de ha thiyu thapü müyukjihkhi. Khali president tüsho inü lang thiyu thapü yukkhi. Ha gidang, gidang dagi de mülümshihpü, ako de ha nüsa kilim thiyu ha mükheahshihchoh. On behalf of the Shamator Town public, the various NGOs leaders like Shamator Town Students Union, Chamber of Commerce, kheaküshe CVOU, tüsho YBSA, hadü churchbo, tüsho YBBAbo. Arübonü arübah le, khülang khülangnü makshe de müthakhuk, tüsa lalashe. Inü de müthaba, ju alala Shamator Town on behalf chingnü athaba. Jumonü nüsa mulong rang yamang. Khihni ha YTCbo ki makshe jih yu yo, münchia bubu thabe dum müla, tüshe arü rhimo kukbah le alungkhi yo, makshe yu thabo ju jihplah, jumonü aku be ching, YTC President S. Throngsonü be wale api yo teambonü isanü Yimkhiung tsührübonü alümkhi nangde, künsa de alakhi, kam haro ro chigya arüde, alalanü shi dang abinkhi, isa ha ching mi dra hi kala, experience lu ra hi kala. Tüshe khihni isa kilim zuzu jihkhi makshe de. President api yo team kya la Throngsonü be wala api yo team YTC teambo kilim makshe de de ha Shamator Town mihtsürübo tüsho on behalf of Yimkhiung people ha nüsabo kilim makshe, tüsho kheaküshe khihni ha ching district de thakhi. Küm ki thaba ki de lüm da ki khihni district de ki ju, mi min sa be. What a blessing. Nüsanü hanbah arükhi makshe de. Tüsho Shamator district ching welcome thsüchoh de ki ha YTC teambo, nüsabo kilim tha mükheahchoh. Ha sangaso khihni district de ki ha, nüsa yo, nüsanü lubah arükhi yo fruits ha, isa khihni generationbo, ziso nisobonü, nüsanü lubah arükhi ha sangaso ha zida ba, mung mi la ba. E kida mulong ato lah. Arübah le kya ka ha ching Shamator hadü arü chwe ki, Shamator hadü arü chwe ki, arünü khi ala de müla, tüsa lalashe mulong ato thsübah le, abulung ching amüchi she tinji bala ba. Mihtsürü ni thiyu amütsü amütsü she kiti thabah labah kuklah. Mulong tuk sü yu she thabah labah kuklah. Hakim ching trip nyedi she thiyu she thabah labah kuklah. Tütüshe judürü wa alala babah le, negative feeling alala bakhambah le, akyam thsungki miki sa adalang akyam thsungki, kida asüh lah de. Kida asüh lah, YTC teambo kilim. Ajing mümükya, anyi mung mümükya, triksi sungyak lang Shamator arükhi a. Yim she tak tak suzu mütsühkhuk. Kim ching mütsühkhuk. Ayap bishe kim ching müyap. Kiba asik to, mulong lang kiba asik to hadü Shamator arükhi yo. Jude asüh lah. Arünü alala ha arüm kheambah arükhi. Kiba chik bu ki ya. Buk, sa lu, azi ni ki, namadam za lu ba ba. Kodong kodong kiba chik ba alo dar so. Mental yo kiba chik ki yo, mental war ha jo ha. Alala chak nila, achak sala. Hajo akok lo nang shamo jo. Lumlung lar. Patient lar. Arum kyam lar. Har nang kok jo. Kini, ha hamba re ki. Kida. Asila de. Tiri tiri wale alung chirwa. Kini ha. Isa, as a public, Shamator Town public. Aji wa chung bu dumo mala. Dusala la on behalf of Shamator Town. Isa Shamator Town public bo na. Isa yo president. Abi kilim. Aku kim. Atung kim. Kalang. Jinyala. Chumana. I would like to call upon our hero of Yimkhiung tribe, none other than Shri S Throngso, President YTC, to receive a Tribal Gallantry Award. Gallantry Award to lang. Mungshichoh, I am Kumbe. Mister RQG, Vice President, YTC. Ziba, General Secretary, YTC. Mister Solomba, Secretary, YTC. Mister Pradhan, Executive Secretary. Shogum, Finance Secretary. Shogum. Kaka, Shamator Town Students kilim nüche, isa yo President kilim, asühkhi khülang hu nyade, arü kilim kimki cho. I am Kumbiche. Shamator Town Students Union kilim nüche cho. Makshe. Isa alala, asühkhi mung chingnü, isa ha rokona damanü. We, the Yimkhiung people, with pride, today, with our head held up high, call upon our dynamic and energetic President Mister Throngso to deliver a speech to his people. Thrünpuh mungshichoh. Thrünpuh mungshichoh. Thrünpuh mungshichoh. Nüsa la kilim makshe. Khihni asap nimung. Thamjinü she, bubu kim de kala, wungdo singsha mu chukbe. Nüsa alala she. Asüh chinü. Mister Katak, takashe. Ha. Reception program ching arüba lanü. Khunung apu alala. So Yimkhiungrü chahshe, mikhung alala, nüsa alala kilim biang, Yimkhiung Tribal Council, koda salam chungshi cho. Khihni haju, Shamator District, haju ha, isa kiulongdo sürü, isa limberübo, ha taonü shenü, sherünü asübitsa. Ha taonü sherünü asütsa. RCM kimchingnü MLA bo sherünü chahshe. Shimodarsa. Yimkhiung Tribal Council ha sherünü tanji warsa. Arü jilimbang delegates cho. Khihni ha nimung ha. Arü she salung la kala kede karam jambü. Dishe lümla. Arü mede she, khihni isanü haju. Shimbo cha asüh talaba, abin cha isa asüh tabin cha talaba, arü rang jam talaba, de abin angla. Ha kiulong sürübo, ha Shamator Town city rübo. Berübo rü late Yamakam. Berübo rü late Shoba, Throngso, Munukiu, tüsho Mister Arlangyung, tüsho abu, bu rongdo, arü hika. Arü re chini ha, sichida muzo jikala, ha kiulong ha china muzo jikala, isa tümü ching labu. Yimkhiung Tribal Council, Yimkhiungrü, de ata cha buru late Hong Ang, tüsho chakishe Chungshe, tüsho chakishe buru Sunglo, tüsho chakishe Kaming, Chakishe, jo, shaba rübo, tüsho chakishe, arang, isa long chakishe, kürü kü, laba la. Chakü i person, ade jaba. Tele, arü junü shimo de mara jikala, chini ya isa, tümü ching celebrate, tümü ja changbo. Arünü, foundation so, chini, chini isa ching, mungla. Tüsho, RCM kimchingnü, MLA minister, aye kü nara sadar do, ha ha, arü yo jim la ja. Shamator, Yimkhiung she, District headquarter khülang, laba de chicho, arü yo tamkhüntamnü, arü yo lümkhün khülang lacha, ai künü mürang do, dishe müngükhuk do, shawa do, chini, MLA thsüba larü, tüsho isa chaka present MLA arü mahsamlang. Laba laba. Jumonü, ha ju especially, sherü isa limberü, isa berübo, sherü hodenü. Tanji ako jiba, chini isa, ha ching asüde mungshi lanü. Arü jilim surrender thsücho, tüsho arü jilim dedicate thsücho. Limberübo alala, YTC ching shimorübo, RCM, MLA, limberübo, Yimkhiung chak shimodarübo, chini isa lung müla, tüshe, chini isanü kuk ngudo, arü mung ching dedicate cho, jumonü isanü, minute khülang, silent prayer, arü mung chingnü luanü. Nüsa alala makshe. Arüshe chini a, khihni ju lung asücho. De isanü, isa lung chini a, arüme isa lung la de, lamanü. Kim nimung ashang. Isa thiyam müla de lado. Isa mürü de jip lado. Isa mürü yam de jak ching lado. Isa ching thiyam süpü sung jaknü kim nimung ashang mürang do. Tüshe. Jimu dau choji. Jing mikya ikalang dünji do. Tonglüm müngalüm. Hotalüm zalüm rola choji. Jing mürü ikalang. Wulyak wushibe ikalang dünji do. Jumonü isa nimung ashang zak do. Ha isa yam süpü ju nimung ashang lo do. Isa nimung ashang isa zak da lo do. Tüshe. Thrünpuh amuzho hodenü. Chini isa jilembang akok kutan handar ji do. Akok mushi do. Isa zü chini yo. Tüshe Thrünpuh amuzho ji hodenü. Thrünpuh isa lung la sho de mushi akok pu. Amu kok pu müla. Yimkhiung zorbo chini. Ha sung jaknü. Amukung alala ching. Yambuk alala ching. Jipsa delang ha sung chaknü tamkhüntamnü de lado. Azürü, azorü. Alala ha sung chaknü. Mulung sazan delang jipsa de lado. Arülowa. Ha lubu sung chaknü. Yulung ahyang rübo. Chibe ahyang rübo. Nüsa saksa de. Rokachi damung chisü. Handa rübo sung chak. Sücha. Makshe de. Berübo rübo. Limberübo. Isa rukachide. Nanachide. Lümlung sang. Nüsa mika sang. Nüsa lalüm sang. Machuk chiruk. Tachide. Changachide mungchise. Hasürü sungjak. Sasade. Nüsa alala makshe. Chini ha. Chini isa. Wadi side. Mochide wadi la shi. Isa zangrünü yung. Dishe. Isa alala. Rokhu. Bang khülang, mulungjang khülang, kha khülang, jing khülang, süba shimo chini, chini ha jua, akuk ngudo. Isanü, district lang changdo. Yimkhiungrü headquarter district lang changdo. Dishe government nü, isa chini manga hi kejido. Shamator district lang yung. Dishe isa Pungro she. ADC lang, dishe district a libu chaka independent charge do. Sub TB TB independent charge. 90 percent independent lawa chaka direct. Pungro. ADC to show commissioner julang alaba. Isanü kala lang changcha. Dishe government nü isa chini bang manye jido. Chaka she. Sanga so manye ma sama so bala. Shida she nü sana na dalang machaba. Jogga mata she nü. Dishe. Ha jo ha, gasa. Isanü, mürü bolung sünü, isa sünga ba kala, jia ba kala, chini sanga swa tek mangda la ba. Dishe ha jo ha thumbo lüm jisa la de lüm do. Mümüdan isa jilüm jiji ha rukwa, bubu jilüm do ha tek juma jekok. Do, da. Ha ju alang achi darne, jit darne. Ha ching abu nüsa, saksa de, chisa de, education sa chita mungchi, dama nüsa chita mungchi se, chini ha ju, handar bu, ha ju ya jit bu sujak sujak. Jumonü nüsa alala, chita makshe. Aro laba, chaka. Isa yam salu do chaka. Ha yam, thiyam lam baju. Chaka she isa sa lang jilo la. Thiyam khülang azu kam buju. Thiyam nana do da buju. Thiyam pi jing za buju isa sa lang jilo la. Jumonü. Yimkhiungrü. Yimkhiung trük. Tüsho mulong khülang kambah le. Ari ako de, khülangnü khülang, amuzho lachihde, shimode, abuh sanü. Nüsho khülang, ha shata thadungcho. Ha ju Shamator district headquarter ha ju ha, isa Yimkhiung trük adung labah, tüshe. Ha headquarter bukop ching, ha ju district bukop ching, trük masam labah. Yimkhiung trük, isa January de Chirr trük, tüsho chaka, shimre. Khülung khülang labah. Ju isa rukhühnü ha yam chingnü isa labah. Tüshe abuh ju isa labah. Chini. Isa jonyo rubo. Kam ashang tsada ro she. Ari she kam yiri sido. Tsada ro do. Tütüshe isanü arü müchanyi lümnü, mümuzho lümnü, mümuzho chiwdünü, arü isanü yando zochiyung, tütüshe, rukhüh arü akoba le, sümüla de, tümü tümü she, Naga rülung, Bodo lung, isa rukhüh, süba le, sümüla de, jibam, süba isanü, gimnyim ko rukhüh, thochidar do. Tütüshe, arünü ishe yam, takam bista süba, de süba, thochidar chinü, ayam süchido. Tam takam süchido. Tütüshe. Yonyor langa. Isa rukhüh lang ba. Rukhüh lang lada ba. District lang chang lada ba. Jumonü isa rukhüh muzho achide lang lanü. Tümü shimo, tümü yinü labanü. Rung achide lang ba sanü. Ju ching abuh küching. Mihtsürü asüchonü. Ju ching abuh Thrünpuh she asücho. Ju ching abuh Thrünpuh she asücho. Jumonü isanü atsü lümcho, Thrünpuhnü she isa atsü lang müngajicho. Isanü amütsü lümcho, isa jile amütsü lang müngajicho. Jumonü, ha ju Shamator headquarter ching isa adung süba. Abuh ba. Thrünpuh marüchoja. Abuh ba. Lada ba. Judu cheji. Isa beru bur süso. Isanü beru bur süso sholang. Ha, küdo ha, atsü be, atsü be. Toda ba, lada ba. Jumonü, isanü beru bur süso ba, mürang de. Ada cherok, mihtsürünü küdükhüh lümcho, akheanangcho, de sa lalashe, alala ju Thrünpuh program ba, apinü küju akhuaga ju ching, isanü küdükhüh sa ju ching adün jiba langa, jumonü, isa jilimbang district chido, Pungro sub DPDP chido, Indian Church chido, de sa lalashe, chagi shalo taraba isa, yam pokchi chijunü, mixed feeling asüba, tangka masa kamdala. Tüshe isanü mulong müsansanü. Isanü müjenü. Tüshe khandar müa de, püsüdüm müla, jale, bozang shimüa tsü dagba. Jek müa de, püsüdüm müla, bozang shimüa tsü dagba. Ha lo mia, ala so mia lo mia, jumonü. Arüshe chini, e de süba tanji dagba. Isanü arüshe muzho de lang, isa tsüra. Te isanü she, arüshe muzho de lang lanü. Arü laba, chini isa she, district do, Naga rülung, isa she, chini lang, e da tanji ba do ba. Jumonü ha, kümchi da lubu ju, isanü she. Ju, mürang anü. Tüsho, ani ngala chi shimobo, akheanangbo she. Chagi she, ahi kalang isa, ani ngala, rokona, ani akwa de. Chagi she, tümü tümü she, shimo de, awe sanü de de. Ajo thayo kicho. Nüsa lala makshe. Chagi, makshe thangela. President YTC nü bebale, api team, aliang kinang de. Srangdong zi da rikung do. Makshe de tatacho, public bo, ke de ke tsumütsü kuk poklu de, isa yo Yimkhiung abuh liangki bu tsungkheaknü saksa de, tüsho kisa de, nüsanü kimchi ki tsungkheak, mütuklo de, jushe makshe de, tiki, ta mükheak shicho. Kheakü number, api birching archo, benediction, Dr. S.J. Akham, Executive Secretary, YBBA, api kilim, tamudam shibu, kimchi cho. Yimkhiung mihtsürübo tsungkheak she. Nünü limro hadürü tsakam jikhi chuküdükhü atsa. Yimkhiung mihtsürübonü mürangkhi ching. Yimkhiung mihtsürübonü nü ki dijokhi ching. Nünü miro yina tümdo kamshihkhi. Nü yinmi khimshu jiba. Nü müngühmühi Yimkhiung mihtsürübo kilim biangchikhi. Isanü nü ki khide, mungshi tüsho makshe ato jihcho. Kheaküshe alala kilim, kheakü amünean yamlarü tüsho yamla lula tsütsarü tsütsarü alala tüyam lim shola. Ha isa, zuzu ngükhi kün